Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Iti ing kekatamung kaduang dalan pitumpulu't aduang Tegalugan video. Bayu ing sabla, dakal a salamat kareng gana-ganang migmunikala kareng kekatamung amanung ginamit. Ing mumunang dili, ibat ya kang Miguel Bartolo Meneses. At ing amanu, pantahi. Pantahi, Tegalugan ya. Ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, panayi. Simple ya mu, ne, panayi. Agpang naman kang Rodel Calalang, ing dimdam na kanu, sarap na sarap. Sarap na sarap, talagang Tagalog e, wari. Ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, kenyamanan. Ne, wa pin naman, ne, kenyamanan. Ing tutuki, ibat ya kang Jerry Punsalan Sagmit. Jerry, metung ya kareng kekatamung pekamatalik taluki kareng kekatamung Tegalugan video. At ing amanu kanung dimdam na, nasanay. Nasanay? Tagalog ning nasanay, ale? Ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, misane. Ne, misane ya mu. Ini naman, ibat ya pa mu Hawaii, kang kumpareng Jess Mamangon. At ing amanu kanung ikit na, duendi. Ing katulid nang mas manayun ning duendi, patyanak. Ing tutuki ing amanung Tegalugan tamu, ing amanung pakihambing. Pakihambing, Tegalugan ya. Anu king karakal deng migmunikalang katulid na keng Kapampangan. Munang dili, i Migs Canlapan. Pangadwa, Ram Enriquez Diap. I Ian Manalo Salenga, Jeronimo Constantina, ampo i Ran Somar. Aureni reng sinabi rang katulid na ning pakihambing. Pakilupa, pakianti, o kaya pakilimpi. Ing tutuki, ing amanung manibago. Manibago, ibat ne man kang Louis Basilio. At ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, manibayu. Wa pin, ne, manibayu ya mu. Ing amanung asarul, ibat ne man kang Noy Bartolome. At ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, sarul. Ne, laku itang a keta mumuna. Sarul. Patse asarul ata mu, Tegalugan ya. At ing tauling dili, minta ya keng dentista i Oliver Carlos, sinabi na kanu ning dentista kaya, "O sige, ibuka mu ne ing kekang asbuk," ana kanu. Ibuka, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan, ing inganga. O kaya nganga. Ne, tana mu, balu yu na, patse Kapampangan tamu, ipangapampangan tamu deng kekatamung anak, deng kekatamung apu. Pangapampanganan tala. E sana kakalingwan darake keng ibat yang inalbe ning kekatamung video, ne? Dakal a salamat. Luid tamu ngan.